Manu ngahan su ka Yukig, Truku? Yukig. Yukig manu? Yukig Peydang. Yukig Peydang. 然後中文是林國文嘛。 對。 好，幾年出生？ 那邊有說嘛，民國是 38年。 然後我們先聊一下你以前在那個 yama 的那個 生活，我們在那邊生活，生活裡面。 有沒有就是印象啊，比較深刻的？ Mkan nami bunga, masu, 就是 seuxal saw kiya. 然後 paah Qmpah hnu uri. Hici do, mkeekan ka Nihung seuxal hnu do ga, miyah tmabuy truma da. Kika miyah qmpah hini da. 後來 qmpah hini duri, 大禮段 hiya ga. 大禮段。 Harug Kuday ga. 大禮段。 Harug Kuday. Qmpah nami hini, 我們是很久喔。Ungat ana manu uri. Kana 也是在 mhuma 嗎？ Ha? 你說的 qmpah 也是在 mhuma？ Ini tduwa sayang da. Ungat ana manu. 我說你在大禮段。 大禮 sbiyaw niqan kiya. Qmpah kana kiya, niqan o. Mhuma manu? Mhuma masu ni sqmu. Sqmu. Trabus. Trabus ungat kiya. Mkan nami saw bunga ni, mhuma kiya uqun da. Ni hici do miyah hini duri. Ida hini ka sapah da. Kana 兄弟 nami han niqan han, ungat kana. Ungat. 兄弟 mu wada kana da. Yaku, niqan ka kuyuh mu han o, wada 癌症 da. 剛結婚，結婚差不多6個月，不對，沒有到1年，還年輕的 wada. Nansay? 差不多那個20多歲的 wada da, 25歲 wada da. Niqan laqi namu? Niqan laqi su? Ungat. Ungat. Ungat laqi mu uri, ungat mnswayi uri. Yaku nanak. Ini ku tduwa qmpah uri da. Wada da mnswayi su? Wada kana ki da. 很早的。 Wada kuyuh su uri. Wada baraw kana da. Saw sgealu yaku ni, ungat bi ana manu, ungat saw dmayaw uri. Kuru ku balay. 你們這種例子的話，看你們那邊能夠幫助到什麼吃物資什麼的。因為他是獨居老人，沒有依靠。 這個嘛，malu rngagan laqi Rabay nii, malu rngagan hiya. Dayaw cih wa, brahaw su bi ha. Ini tduwa, ana mhapuy ini dhuq hari uri. Mgay su dingki duri, 第四台 duri, qsiya duri, tabaku duri, ini tuku 老人津貼。 他沒有喝酒了。 Ini ku imah sinaw. 那有在領那個老年人年金嗎？ 老人津貼 nanak, 其實根本都不夠用嘛。你看水費啦，還有什麼電費啦，還有那個第四台啦，還有就像買米買菜，根本都不夠啊。 Oba do, miying ku pkusa duri o. 我還欠呢，不夠啊，老人津貼不夠，不夠。Nasi saw 工作的還可以。沒有。 沒有用他了，那麼老了還用。 那麼老了，回去，回去休息，休息，都會這樣。 Anu, taka ungat bi ana manu uri da, ungat, hmut saw yaku nanak uri. Mita ku saw seejiq ga, ana rabang kiya wa, smura ku balay. Ungat ixan o. Yaku nanak da, tluung hini. Nuxay bi huling ni mirit da, mita knan. 那你以前的工作呢？ 年輕是有啦，seuxal o qmpah ku. 啊，你在做什麼 的？Qmpah saw 鋼筋啦。 在外地嗎？還是在這裡？ 附近這裡就有，附近的花蓮的。Karingku uri, niqan. Musa ku saw 桃園，桃園， Tayhuk. Tayhuk, 桃園。桃園。 Ungat da, paah ku mnarux da ini ku usa qmpah da. Ana nhapuy ini ku dhuq mkan, muri muri ku balay, hmut ku mkan saw muwang nanak ku. Yaku nanak. Marig cih pajiq duri, ini tuku wa. Ungat dmayaw uri. Ima pdayaw ku, "Ima ka isu" msa. 所以你大概是做鋼筋做幾年了嗎？沒有說每天做啦，有時候，有就去做這樣。做做做，沒有就沒有了。Ungat, ungat ki do. Ungat kdjiyax o. Ana rabang ki do. 那以前你年輕的時候會去狩獵跟釣魚嗎？就捕魚嗎？ Manu kiya? Mnsa su, wakay su siida ga, mnsa su yama, mnsa su pngahi, aji aw kiya? Kiya, musa ku saw yama ni, musa ku pngahi saw gsilung. 都有嘛哈。 Malu karat do, Saw sayang do ini ku tduwa da, ksa. Saw sayang do ini ku tduwa sayang da. 那你以前去 tmsamat 的時候，你都是用 Kiya, waya. Waya? Kiya. 那你的那個獵物大多是什麼？ Manu kiya? 獵物。 Saw hnu namu ga, psaan namu qlung samat, uqun samat ta tjiyan. Saw pajiq qowlung do ka mala. Gmaxun do mkan. Hapuy. Kiya. 那個魚呢？你們漁獲大部分會有什麼樣的魚？ 不一定啦。 不一定。 Ini ta klayi sa. Ini ta klayi ki da. 有就有。 Niqan ga, niqan ga, ungat, ungat ya. 對啊，我說比較多會釣到什麼，就會網到什麼嘛？你是放網子吧？ 不是，不是， 釣魚，釣， 釣，釣魚，pngahi, pngahi, pngahi. 所以就比較不一定。 這個沒有一定啦。 以前你們去 tmsamat 的時候，有沒有什麼 gaya 是一定要注意？ 有的話好用好啊，gigun ni, kiya ni, niqan ka musa nya mari da. Mari kana saw Teywan da. Kiya niqan cih pila ni. Aji lala uri pila brigun da, pila seuxal. Saw 最多 lala bi o bitaq saw 1、2千塊. Pila seuxal do. Musa saw 一個禮拜 do, musa duri, musa yama, saw nii gigun da. Gigun ni kika dngu do yahan mari, saw qraqil na ni brigun nami uri. Kika 生活 nami seuxal. Aji, 我是說你們上山的時候有沒有什麼 gaya？ Niqan gaya namu mha namu yama? Niqan, niqan. Spuhun nami, mari nami saw rudux. Rudux, aji rudux. Ruru. Ruru 這樣。 Ruru. Ni kika pdaun nami ni kika yama. Kika muway ka utux yama da. Kika mhuway da. Ini ta powda uri o, musa ta mbrinah do mabi to tayal ki da. Ida asi ka powda uri kdjiyax do mlaq nami saw gaya Truku. 有些人說上山的時候聽到什麼鳥叫聲啊，從哪邊出來，是代表說今天獵不到獵物，這個是真的嗎？ Musa namu yama msa, mbahang namu saw qbhni msa waq waq msa, kika aji namu ataru saw nii seuxal. Kiya. Kiya, niqan kingal bilaq. Tai saw quri hini da, baga hini da, ci ci o 大咬 ki da. 哦，右手邊。Hini do 大咬, hini do ungat. Ungat, 對，對。 哦，balay bi? Balay bi. 你們有證實過就對？ 對，對，對。Balay bi. Qlung saw ci hini, iril hini da, 等於零 ki da. Asi nami tabuy nhari. Tabuy nhari, miyah mari ruru ni smapuh, smapuh yama. 要帶 ruru 上去。 Ruru, ruru. Muudus ni saan powda yama. O, musa saw powda. 整隻鵝就丟在 yama 上嗎？鴨，還是？不是 鵝。 哦，鴨。 哦，對。整隻那個， 整隻鴨就放山上。 沒有，用那個就拿一點， 那個，拿一點，然後剩下的你們拿去吃嘛。 剩下吃的。 哦。 我第一次聽到有人用 ruru 呢。 Rudux 很不好的，因為是這樣，那個 ruru hiya 都是扁扁的，牠不會黏的，牠會動。Saw ki gaya niya, rudux 不行。 Ida ta musa do, ida ta mapa ki da. Aji kdjiyax hnu o saw powda. Uwal ta hnu ta powda. Nasi saw ki nanak do. 有一點那個徵兆什麼就要殺了啦。 對啊。這樣。 所以不是每次上去都要殺嗎？ 不是，不是。Mkan ta nhapuy uri ga, 不能一下吃了，用拿下，灑下，要吃。Uqi, uqi, uqi msa. 這樣。 Smpi ta keeman da ga. O, tai malu spi ta da, mrngat do pada. Waw, waw msa do, tjiyal ki da. Malu balay ni ka saw musa ta tabuy yama. Tmatak ta ni mhuma pajiq. 不用, ini ta bari pajiq do. Ni, mari ta nanak saw siyang ni samat o niqan yama ni, ini ta Ini ta singpay kiya. Kika uqun ta. Ni, mhuma sari, bunga ni pajiq. Masu. Masu uri, tmatak hiya. Ini ta singpay. Niqan ka uqun, lala uqun ta yama, niqan kana saw 野生, pajiq qowlung, pajiq mala. Lxi. Lxi, niqan yama kana. Lala bi djima uri yama. Kiya mkan nami saw jikan saw lxi han o kika niqan ki han, ungat jiyax ki ya. 我很早4點起床。 Ini ta mniq yama kdjiyax o, miyah tmabuy, 差不多 tjiyal ka samat do kika tmabuy yahan mari, yahan mari truma. Saw kika yaru seuxal. Ida niqan ka sapah hini da, niqan ka yama uri. Musa, miyah. Biyi namu yama. Biyi yama. Aji sapah, biyi. Biyi yama. 我以前聽過人家在講說， 過年 hiya, smiyan o, smiyan do, smiyan Truku, Nihung seuxal da, 1月1號。 以前的都是過1月1號，沒有過農曆的。 Kiya, kika tmabuy ni miyah saw mqaras hini da. 1月1號，日本的那個，Nihung hnu ki ga. 我們都是過日本的新曆。 日本的，那是真正的那個1月1號 kika balay bi ya. Aji ka saw Teywan, 那個騙人, aji awu kiya. 我以前有聽說哈，有人在山上得罪山神啊，他會做夢，做噩夢。 Kiya, smpi na, smpi ta ya. Malu bi da, musa nhari da. Musa ni, 差不多一個禮拜，7天啊，musa gmigu samat da. Ni musa bi saw rudan, saw kuyuh o, musa tuhuy. Musa mhuma pajiq, mhuma. Aji, 以前有人在山上，可能就是惹怒那個山神啊，然後他會做夢，然後他起來，可能他的刀不見了，還是什麼東西不 見了。Smpi da, niqan, 但是有。